ओ बाप, ये कुण आई रो? पकड़ावरा तो कोनी? मने पकड़ी जागा, मारे किडनी काड़ी जागा, नाका काटी जागा। ओहो, कुण आई रो टोपा पेरी ने? हेलो, नमस्ते। हम तुम्हारे गांव में आए हैं, कोई है इंग्लिश जानने वाला? हम उसको पैसा देगा, हमको बताओ। का थे सोरा पकड़ावरा तो कोनी, मने नी पकड़ी जागो? टांकड़ा काढ़ावरा तो कोनी थे? ओ नो नो, हम विदेश से आया है, हमको थोड़ा थोड़ा हिंदी आता है। कोई हो गांव में घुमाने वाला, उसका एड्रेस बताओ। ए नाना, ए छोरा, ए देख तो, ये आया, तू भणे तो के, बात कर रहा थी। आई रो मैं नानो। हाँ, भणे तो के, इंग्लिश किताब ने सब पढ़ ले। Yes gentleman, who was problem? ओके, हम काम चला लेगा। ये क्या चीज होता है? दिस इज भैंस का बच्चा होती, ये चारा खाती और दूध देती। अभी दूध नी देती, अभी पोटा करती। पोटा? वाई पोटा? पोटा बोलिंग तो लेटरिंग होइंग। दिस इज पोटा इज लेटरिंग। गाय, भैंस का लेटरिंग। हे ब्रो, तुम मुझे उधर छोड़ के आती, हम रास्ता भटक देती। नो नो ब्रो, ये इज बहुत इंटेलिजेंट बच्चा होती। हबीबी, ये हमारी फ्रेंड होती, ये इंग्लिश में बोलती, तुमको इंग्लिश में आती, इनको समझाती, गांव की क्या क्या चीजें होती, सब समझाती, हम तुमको रुपया देती। Wow, what is this? हबीबी, हमारी फ्रेंड कुछ पूछती, इनको इंग्लिश में बताती। ओके। दिस इज गेहूं होती, ये खेत में बोती, सिंचाई करती, मशीन में निकालती, तड़के देती और होजा करती, आटा पिसाती, रोटी करती, खाती, ये गेहूं होती। वाट इज गेहूं? गेहूं बोले तो गेहूं होइंग, लंबी लंबी उंबिया होइंग और इनको तड़के देइंग, खेती में होइंग, देखिंग। Okay, I understand. It's wheat. वीट बोल, वीट। You are very intelligent, bro. Yes, wheat, wheat. मैं जबान पे अटकती वीट। It's correct. Today's very hot. Please chilled water. दिस इज गांव। No chilled water. दिस इज मटके का वाटर, इज वेरी ठंडा वाटर। दिस पीइंग। वाह वाह, क्या बोलती इंग्लिश, वाह, मजा आ गई। मटका, वाट इज मटका? मटका बोलिंग, ये मटका गोल गोल होती, मिट्टी का होती, पानी भरती, इसको ठंडा होती, वेरी चिल्ड होती। ओके, वाटर इज चिल्ड, मटका। दिस इज सा पीइंग, वेरी ऊनी ऊनी, मीठी मीठी। भैंस का दूध का होइंग, सुल्ला में वादी देइंग, उकारिंग, साणिंग और पीइंग। वेरी मीठी मीठी लागिंग। No, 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 no. ये हबीबी, ये सा क्या होती? तुम्हारे वहाँ भैंस नहीं होता? भैंस इज बफेलो। बफेलो दूध निकालिंग, दूध, दूध, दूध निकालिंग और सा उकारिंग। वेरी टेस्टी लागिंग। Why not? प्लीज, सा बनाइंग। मम्मी, तीन मग्गा हो बढ़िया गेरा दूध री सा उकारो, हो बढ़िया लूण लाखा लोगो करीने, हो बढ़िया बनाओ, पहला लांगाड़ा थी, बढ़िया, मस्त। वैसे जी, अबार जाऊं, वणीन लाऊं। यू आर वेटिंग, चाय उकरिंग, मीठी मीठी पीइंग, you are waiting. ये हबीबी, चाय थोड़ी फीकी उकारी, हमको क्या है कि थोड़ा दिक्कत होती। अरे, चाय तो फीकी उकरेगा, अबार कई है कि शक्कर का मेड़ी बात है। तुम इनको मत बताती, चाय ऐसी बनती, ऐसी बोलती। Okay, why not?